Bara gaji dibao pulang. Ado karyawan ko, Pak, amplop sajo tingga. Magic jar bautang, blender bautang, rice cooker bautang, vacuum cleaner bautang, sadonyo bautang. Ah, tingga amplop sajo. Ah, tu karyawan indak pandai duit, no. Indak jadi je tu. Atau istrinyo rentenir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin wa hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa adzin fin nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Wa qala aidan, wal budna ja'alnaha lakum min sya'airillah, lakum fiha khair, fadzkurusmallahi alaiha shawafa, fa idza wajabat junubuha, fakulu minha, wa at'imul qani'a wal mu'tar, kadzalika sakharnaha lakum, la'allakum tasykurun. Sadaqallahul azim. Artinya, aku dan kita semua berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan serulah manusia untuk mengerjakan haji, niscaya mereka akan datang kepadamu dengan berjalan kaki, atau mengendarai setiap unta, baik onta itu kurus. Mereka akan datang dari segenap penjuru negeri yang jauh. Dan unta-unta itu Kami jadikan untukmu bagian dari syiar agama Allah. Kamu banyak memperoleh kebaikan daripadanya, maka sebutlah nama Allah ketika kamu akan menyembelihnya. Dalam keadaan berdiri, dan kaki-kaki yang terikat ataupun tidak diikat. Kemudian, apabila telah rebah binatang korban itu, maka makanlah sebahagian daripadanya, dan beri makanlah orang-orang yang merasa dirinya cukup, dan orang-orang miskin yang tidak meminta. Demikianlah Kami tundukkan binatang-binatang korban itu untukmu, agar kamu bersyukur. Al-Quran, surat nomor 22, ayat 27 dan ayat 37. Ayat itu kita pilih karena ada dua ibadah yang akan dilakukan oleh orang Islam yang mampu. Pertama, berhaji, yang kedua, berkorban. Kaum muslimin, kalau masuk waktu salat, orang yang mengumandangkan kalimat-kalimat Allah itu disebut muazin, artinya orang yang menyeru untuk salat. Jadi, kalimat Allahu Akbar sampai La ilaha illallah yang disusun begitu rupa oleh Rasulullah adalah kalimat untuk mengajak orang mendirikan salat, maka azan itu adalah pertanda waktu masuk. Nah, sabagian urang kini, Pak, nyo lakukan lo azan ko di dalam kubua kutiko urang ka dikubuan. Ini para jamaah, amalan-amalan yang ditambah-tambah oleh umat Islam. Urang dalam kubua lai ado jo salat lai. Ndak ada bapak-bapak, ibu. Kalau orang itu kita kuburkan pagi jam 8, belum masuk waktu. Untuk apa azan di kubur itu? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, maka kita orang Islam ini, di samping kita mendengar dan belajar, kita juga harus membaca. Karena kitab-kitab yang dulunya bahasa Arab sudah banyak dialih bahasakan ke bahasa kita. Kalau hadis, ada namanya Bulughul Maram, ada Sahih Bukhari, ada hadis Ahad, ada hadis mutawatir. Kalau dulu yang bisa baca hadis itu adalah orang-orang yang sekolah di pesantren. Kaum muslimin, sekarang, apakah mau kita menambah ilmu atau tidak, itu terpulang kepada kita masing-masing. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, maka di sini kalimatnya untuk mengajak manusia itu berhaji, wa azin. Jadi fi'il amar. Ajaklah, serulah manusia itu untuk berhaji. Kalau orang itu terpanggil, dia akan datang dari pelosok yang jauh. Ini sudah terbukti bagi mata kita bahwa tidak saja di kampung Nabi itu orang datang berhaji, tapi di seluruh dunia umat Islam yang mampu datang ke sana untuk melaksanakan haji. Di zaman bapak-bapak beberapa tahun yang lalu, itu ada talangan bank untuk haji. Nah, di sini kita khilaf juga, Pak. Karena yang haji itu mampu, ndak perlu bautang di bank. Kaum muslimin, para jamaah, yang namanya berhutang di bank itu akan berbunga. Dan bunga itu adalah riba untuk dibawa beribadah haji. Kaum muslimin, kalau kita lihat, di jalan-jalan kan banyak sekarang macet. Karena apa? Karena mobil banyak kredit. Dipindah lo ka haji kredit, macet lo haji ko. Jadi, kalau kita belum mampu untuk berhaji, tidak berdosa. Allah menyatakan begitu, "Walillahi 'alan nasi hijjul bait manistata'a ilaihi sabila." Jadi, sadonyo awak khilaf. Urang Kementerian Agamo khilaf, ulama khilaf, urang nan ka pai naiak haji khilaf. Ambo raso ayat tu lah dibaco dek seluruh ulama. Ndak ada tidaknya. Ya kan? "Walillahi 'alan nasi hijjul bait manistata'a." Walaupun ada uang, kan yang pertama itu uang tu, manistata'a itu. Tapi ada empat yang mengiringinya lagi. Kalau yang empat ini ndak terpenuhi, juga tidak istita'ah namanya. Kalau masalah istita'ah dengan uang, itu bapak-bapak, ibu-ibu, bermacam-macam cara diberikan oleh Allah. Bukan orang yang sengaja menabungkan uang saja. Saya dulu pindah ke kantor dari pabrik tahun 90. Batamu jo Buya Sayuti Katab. "Datuak, Datuak lai baniaik naiak haji?" "Lai." "Ah, tandonyo," kato baliau. "Tandonyo." Kaum muslimin, "Ambo lah manabuang, Buya, 700 ribu baru isi tabuangan tu." "Ah, tu iyo mah," jee. "Cubo mancaliak ambo, bao bukunyo tu isuak." "Iyo," jee. Atau buku tabuangan malaweh sajo, iyo buku tabuangan haji. Kalau dulu kita kan ndak ada waiting list, karena ndak ada kredit. Maka kapan kita mendaftar, kita akan berangkat tahun itu. Mudah-mudahan bisa kembali seperti ini lagi di negara kita ini. Bagi kita yang belum mendaftar, ya kan, kalau tidak mampu, tidak berdosa. Kita ingat-ingat itu. Ndak usah berutang untuk melaksanakan ibadah haji. 3 tahun saya di kantor personalia itu, dipanggil lagi oleh beliau. Tu, hari Kamih baisuak itu ka tes karyawan taladan. Sangkek tu setiap unit, Pak, 418 tes. Kini ko lah lai ado jo itu, ko ndak tahu lai. Awak lah pensiun, ko ndak ado nan tahu wak, jee. Ka pai wak ka sinan, kok minta sedekah, kecek urang. Ndak ado tahu lai. Entah lai ado jo program karyawan taladan tu, ndak tahu lai. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, dari 418 tu berbagai unit, karano di kantua ko urang ndak sabanyak di pabrik, mako jadi tampek ambo tu ciek ambo sajo. Di SDM tu kan ado babarapo biro. Diklat dulu tu yo, kemudian personalia, nah, kemudian PTK, tigo biro. Tapi ambo sorang sanan. Tapi kalau urang pabrik, ciek unit tu ado ampek, ado limo. Karano nyo banyak. Kaum muslimin, kama ambo pai dulu, ambo pulang ka kampuang dulu. Manga, mintak doa ka biyai. Tibo di rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Waang, Di?" "Iyo." "Ah, naiaklah." Jadi, biyai tu ndak sakali jo ba ustad ka ambo doh, waang sakecek. Ambo tanyoan ka Ustaz Zafrul Jamal, waang tu urang ka awak, jan tasingguang lo tu, tu artinyo yang terhormat. Jadi kalau ado urang bawaang jo awak, ndak baa. Artinyo yang tu kecek Pak Zafrul Jamal. Kaum muslimin, "Biyai, doaan ambo yo, Biyai." "Tiok ari waang den doaan nyo, nak. Baa mangko mintak doa na waang?" "Ari Kamih bisuak, awak ka tes karyawan taladan. Itu kalau lulus, dibiayai dek PT Semen Padang untuak pai haji." Manangih biyai ko. "Ndak ado kaluarga awak nan pai haji ko lah, nak. Iduik wak samo jo bulu mati, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Bansaik iduik samo basalimuik kain kuyak, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak. Den doaan waang, mudah-mudahan lulus." Kaum muslimin, para jemaah, kutiko tes tertulis tu, ndak ado nan tak dapek dek ambo ciek je. Pengetahuan umum, peraturan perusahaan, ya kan? Kemudian agamo tigo sajo. Soal pertanyaan agamo tigo poin sajo. Nan banyak tu pengetahuan umum jo peraturan Semen Padang. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak, kutiko tu sia Pak RW? Rupo kaum muslimin, lah lulus ambo tes tertulis tu. Ah, tandonyo datang tim tu kamari. Pengurus masajik ndak salah ambo Pak Damrah. Ah, nyo tanyo dah, kecek ambo, ka Pak Damrah. "Lai sambahyang ustaz tu?" jee. Itu. Kalau ka Pak RW nyo tanyo jo tetangga, lai ndak patangka bininyo, lai ndak rentenir, lai ndak mantiak, lai ndak bacilalek di bibia, bagaduah sajo ko jo tetangga. Rasonyo ibu-ibu kan lah lamo tahu jo baliau almarhum tu. Ado tadanga Ibu Rukmini tu bacakak jo urang? Tadanga dek ibu, ado? Ndak ado. Ah, cuma nan nyo pun di urang nyo, ah, tu, anak ustaz tu pacakak mah. Anak sia kutiko ketek nan tak pacakak. Banyaknyo dulu tu, lai anak ustaz, bacakak je, cek. Sadang anak Nabi nyo bunuh adiaknyo. Sia tu? Tu Qabil jo Habil. Apo lai anak ustaz? Ya kan? Akhirnyo lai babini nyo ndak ado cakak lai. Ndak ado lai. Nampak sih ndak puncak iduang tu. Sekali-sekali kamari tu. Tu banyak lah ado nan kanyo ulikan. Jadi anak bujang malala-lala tu biaso sajo nyo, Bu. Nyo bujang. Jan berang nah, Wak. Iya kan? Pun jan sangaik berang nah ka anak urang. Sabab nanti cucu wak ka cuitu pulo. Lai tadanga dek ibu tu? Ini, iya kan? Nyo iduik ko samo jo roda padati tu mah. Iya kan? Ha. Jan talampau dibanek anak-anak urang. Beko cucu wak labiah mantiko dari itu lai. Ya kan? Kenapa? Karena itu dunia anak-anak. Nah, sudah tu, bapak-bapak, ibu-ibu, pai lo tim ko ka rumah sakik lai. Bara kali urang ko barubek satahun. Ado karyawan ko, Pak, nan karajo barubek panjang lai. Ndak pernah sehat. Barubek sajo karajo. Atau ndak produktif tu, ndak jadi lulus. Sudah tu, pai lo nyo ka urang mambayia gaji. Dulu kan ndak ka bank gaji doh. Bara gaji dibao pulang. Ado karyawan ko, Pak, amplop sajo tingga lai. Magic jar bautang, blender bautang, rice cooker bautang, vacuum cleaner bautang, sadonyo bautang. Ah, tingga amplop sajo. Ah, tu karyawan indak pandai iduik tu. Indak jadi je tu. Atau istrinyo rentenir. Jadi banyak persyaratannya karyawan teladan. Alhamdulillah, ambo ditolong Allah lalu sadonyo. Ah, cuma pulang di Makkah tu kawan manyapuik joto kan katabiangnyo sari tu. Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin. Namo ambo Ristawardi, bangko pak-pak imbau Bidin. Bidin tu biaya dinas. Kan? Akan macam-macam istitaah tu. Ya kan? Kami dulu dengan kloter Solok dan Agam. Di Solok tu, kutiko tu Pak Rusdi Lubis, almarhum, itu beliau sekda Kabupaten Solok. Kemudian urang Padang manambah 33 urang. Ah, itulah jamaah nan dari PT Semen Padang. Padang ko risikonyo manambah, Pak. Kalau ndak cukuik, ciek kloter, ah, tukang tambah awak. Maka orang dari Padang harus siap. Baduo ge awak bisa jo tacabuik mah. Jan dipisahan ambo jo kawan ambo. Ah, ndak bisa urang Padang model tu. Iya kan? Ndak cukuik kloter kabupaten tu, ah, urang Padang panambah. Karano inyo nan dakek. Ah, tu urang Kabupaten Agam je. Ah, kami tambah 33, cukuiklah 480, Boeing 747 nan malenggek tu. Ah, ambo batanyo jo urang Agam, "Pak, bara lamonyo Apak manabuang pai haji ko?" "Ndak ado manabuang doh, Ustaz." "Ba itu, Pak, rumah ambo kanai di jalan bypass nan ka Bukik Ambacang tu, ha." Lah diganti, lah tabuek lo rumah baliak, balabiah jo duo ONH. Dulu kan ONH namonyo, ongkos naik haji. Ah, mandaftar ambo, ceh. Mangko haji ambo ko namonyo Haji Mahsur, haji pangganti rumah kanai gusur, ceh. Ah, jadi bamacam-macam istitaah. Ini mengenai uang. Ada caranya bagi Allah, ndak orang kaya saja. Kemudian, kenapa jamaah itu setiap tahun banyak yang tua? Labiah-labiah awak ko ndak sadonyo amuah baraja baso Arab pasa. Iya kan, saketek damam, ah, lah pai ka rumah sakik. Iya kan? Ah, nyo pareso di dokter Arab tu. Iya kan? Ah, kato dokter ko, "Fala syi'." Ah. Urang awak ko ndak pandai baso Arab pasaran tu sabagian. "Kurang aja dokter siko ko, palasik awak keceknyo." Ah. Kan ada kepercayaan orang kita ini, bapak-bapak, baso ado namonyo palasik. Katonyo manjilek bayi, kemudian bayi itu mencret, kaniangnyo balubang, atau jadi jilek palasik. Tapi kita lihat, sama dengan orang azan dalam kuburan tadi, ndak ada dalam hadis, tidak ada dalam Quran nan palasik tu. Yang ada orang berilmu sihir, itu ado. Dan jin itu dipelajari, sihir itu dosa, dosa besar. Pertama, dosa besar itu asy-syirku billah. Yang kedua, uququl walidain, mendurhakai kedua orang tua. Yang ketiga, as-sihru, sihir. Jadi, jangan dipelajari ilmu sihir itu. Itu ilmu tidak bermanfaat. Kalau orang berilmu sihir, memang ada. Tapi nan palasik ko ndak ado dalam Quran jo hadis. Jadi, nan kecek dokter Arab tadi tu, sudah nyo pareso urang tu, fala, urang Arab ko ndak amuah maiduikan huruf akhir tu, Pak. Ibu nan ado bisa manstel TV maambiak siaran Madinah, ya kan? Kan kalau Madinah tu hadis se nyo baco. Caliaklah di TV Madinah tu, hadis se. Kalau TV Makkah, baco Quran se. Coba simak orang baca hadis tu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal. Kalau ambo di pesantren dulu diaja dek guru tu, ndak qal tu doh, qala. Diiduikan barihnyo di balakang. Tapi urang Arab ndak mau itu. Qal. Jadi, fala syai'un tadi, fala syi', sabananyo bacanyo fala syai'un. Anyo sabuik di dokter Arab tu fala syi'. Aratinyo ndak baa-baa ibu doh, minum ubek ko ha, tu minum aia putiah banyak-banyak. Jadi di maso dokter, Pak, kalau awak damam, nyo suruah banyak-banyak maminum aia putiah. Aia ko se aia putiah ndak dapek doh. Ini bapak ini. Aia putiah. Jadi, Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, nan ka pai haji, bahaso Arab pasa tu dipelajari jo saketek-saketek. Bahaso Arab pasa tu ndak baaturan sarupo bahaso Arab sekolah tu. Kalau urang baraja baso Arab di TV tu, tu baso Arab sekolah tu, Pak. Ya kan? Kalau baso Arab pasa tu samo jo awak, dipotong-potong sajo. Awak kalau batanyo hari ka kawan, kan ndak ado awak batanyo, "Pukua bara hari?" Ndak ado awak tanyo sabitu kan? Kurari. Nah. Kurari. Ya kan? Tapi awak lah mangarati sajo. Begitu jo urang Arab itu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, setelah biaya itu ada, istitaah dengan itu, maka disuruh kita lagi ke puskesmas. Mungkin jo kesehatan ndak istitaah. Kan ado awak nan tensi tinggi, ado nan HB randah, ado nan kolesterol, iya kan? Ado nan asam urat, ado nan rematik, ado saraf terjepit. Jadi kita pergi ke puskesmas, a panyakik awak tu nampak sinan, melalui urin. Maka kita disuruh disiplin oleh dokter itu, supaya penyakit ini jangan bertambah, malaki awak barangkek. Ya kan? Artinyo, alah sempurno kesehatan tu. Sampai kita meningitis, ibu-ibu dan bapak-bapak, ndak bertambah penyakit tu doh. Buliah awak pai. Ya kan? Lah. Ya kan? Tu istitaah nam. Istitaah jo kesehatan. Sudah tu alai, istitaah jo ilmu manasik. Nah, kalau tahun kini ko, Pak, ndak ragu awak jamaah haji nan pai lai. Bab itu, 3 tahun manasik, ndak ado manasik nan salamo ko doh. 3 tahun. Lah 3 tahun jamaah ko manasik, ndak ragu awak lai. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau ilmu manasik ini ndak kita ikuti, walaupun gelar akademik kita sudah sampai profesor, iya kan? Ndak bisa, Pak. Bantuak ayam gadang masuak surau baibadah nanti. Ndak tantu nan ka diojok. Maka kita ikuti manasik. Ambo ado profesor, Pak, ambo ndak bisa ka KBIH doh, Pak Ustaz. Bisa ndak, Pak Ustaz, maaja manasik ka rumah ambo? Duo kali sajo, jadi saminggu, sudah sumbayang Isya. Bapak-bapak, ibu-ibu, tibo ambo sinan, a kato baliau? Nyo profesor mah. "Pak Ustaz, kito simak di TV, satiok salat ado se urang mati di Makkah, di Madinah. Tu panyababnyo dek talampau rami mah, Pak Ustaz, udaro beda jo di nagari awak. Kok diusulkan baitu, baa, Ustaz? Indak di bulan haji se pai haji ko doh. Bulan Muharram pai lo satangah." Ya kan? Ha, misalnyo 200 juta. Bara urang awak bisa pai? 200 ribu. Ah, dibagi, bulan Muharram naiak haji, bulan Safar naiak haji, ya kan? Bulan Jumadil Awal naiak haji. Pokoknyo dibagi jamaah tu. Kan ndak sasak-sasak doh. Ya kan? Kato ambo, kalau buliah dek Allah model itu, mungkin lah sajak sahari nyo susun dek Kemenag model itu lah. Jadi, beliau itu profesor di bidang inyo, Pak. Ternyata tidak pernah beliau membaca ayat-ayat yang berkaitan dengan ibadah haji. Ya kan? Kalau beliau ada membaca ayat, tentu pendapat beliau ndak begitu. Allah mengatakan bagaimana? "الحج أشهر معلومات." Haji itu bulannya sudah ditentukan atau dimaklumi. Tapi sajak bulan puaso buliah barangkek haji tu, Pak. Kalau ado lo aturan pemerintah model itu. Sajak Ramadan lah buliah awak pai. Buliah haji ifrad? Buliah. Buliah awak malakuan haji ifrad bulan puaso tu awak pai? Buliah. Cuma sampai tanggal 10 Zulhijjah awak bapakaian ihram se. Pantangan larangannyo banyak. Sajak Ramadan, Syawal, Zulkaadah, Zulhijjah, sampai tanggal 10. 4 bulan 10 hari bapakaian ihram. Kalau ibu-ibu ndak baa na doh. Pakaian ihramnyo lah itu jo. Kami laki-laki ko anduak gadang tu se duo alai nyo. Bacelana dalam ndak buliah, awak tagak lutuik ge lalok. Urang lalu. Ha, ini ibu-ibu, bapak. Ha. Maka disuruh oleh Allah haji dulu, umrah dulu. Dari ayat memang haji, "وأتموا الحج والعمرة لله." Sempurnakanlah ibadah haji itu dan umrah. Sedangkan kita yang berangkat sekarang, a kan lah barangkek bara kloter, Pak. Tapi itu tapacah-pacah, Pak. Kalau Padang, ndak ado doh, ndak bisa utuh tu. Jadi, Bapak Ibu yang dipisahkan dengan teman itu, alhamdulillah. Dapek pai tahun kini, alhamdulillah. Ya Allah, ternyata saya berangkat tahun ini. Walaupun saya berdua saja dengan suami saya dan istri saya. Walaupun kami sudah disusun satu regu 11 orang, ternyata Engkau pisahkan, ya Allah. Inilah takdir-Mu. Kita terima saja dengan tabah dan sabar. Ah, sebagian orang, Pak, sudah pai nyo memeriksa kesehatan di puskesmas tadi, alah nyalo, ado nanggak apo panyakik tu, gulo, Pak. Tapi bisa dikontrol kalau awak patuah. Iya kan? Hanyo lah baliak di puskesmas tu, ndak amuah mamatuhi aturan dokter tadi doh. Ah, ndak pasak nan kambo guyah. Iya kan? Ah, nan ka dimakan lai, cik. Didanga kecek dokter ko sado, cik. Ah, tibo beko mamareso, lah di Tabiang. Kan awak dipareso baliak, masuak asrama tu. Ah, ternyata panyakik tu tambah parah. Ndak buliah pai. Ah, marabo nyo. Kan piti den ndak je, kok mati, den pai mati sajo kan jadi jo je. Atu salah tu, Pak. Ka sinan tu pai haji, ndak pai, kalau mati rancak siko lai, bakubua di parak rambutan. Sinan kama ka nyo caliak di cucu, kubua tu lah balenggek-lenggek tu. Iya kan? Lah balenggek-lenggek kubua. Mati rancak lah lewat di nagari awak ko lai. Jaleh kuburan awak. Ah, tapi kalau kebetulan kita mati, tu iyolah lah ajal tu mah. Awak sakik, dek ndak patuah jolongnyo mamatuhi aturan kesehatan, ditagah pai, ah, jan basikareh awak. Ya kan? Ndak pergi aja lagi. Yalah, kesehatan lulus, pitih ado, ilmu manasik cukuik. Alah istitaah, ado ciek lai. Kalau urang bagaduah di sinan, ndak aman nagari tu, ndak jadi istitaah. Pernah mode itu dulu, Pak. Nyo gaduah di urang Syiah Iran. Ndak jadi haji tahun itu. Karena tidak aman, kondisi tidak aman. Atau istitaah. Banyak macamnya, bukan uang saja. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah, dengan aturan berumrah dulu, ya kan? Maka kita kena denda, ah, namonyo dam. Bagi apak dan ibu nan mangikuti manasik, dam tu di buku manasik disabuik juo korban. Tapi ndak samo jo korban awak siko tu. Dam tu darah, iya kan? Untuk menebus, mandando dek awak mangarajoan umrah dulu. Mangko didabiahlah kambiang. Kalau ado batujuah awak, ado urang bapak-bapak nan disiplin, nyo ka bank sajo mamasuakan piti untuak mambayia dam. Tapi ada orang yang ingin melihat damnya itu, nampak dinyo urang mandabiah tu. Ingin. Ah, itu ada pula, diberi pula ke lapangan. A, pailah ke pasar taranak tu. Itulah bedanyo jawi nan awak dabiah siko jo unto. Ya kan? Ha. Ado urang pai takuik ka Makkah ko, Pak, dipatakuik-takuik, unto tu manyebarkan virus. Tadi sudah saya bacakan ayatnya. Tidak ada onta menyebarkan virus. Dahulu kato urang Ebola. Itu urang Yahudi tu mangecekan. Sudah tu antar. Jangan, itu bisa berpindah di tanah air nanti. Ndak usahlah pai ka Makkah, unto manyebarkan virus. Kaum muslimin, caliaklah Al-Quran, Surat Haji ayat 36. A, baa unto? Onta itu Kami jadikan untuk kamu, wa ja'alna lakum, lakum bagi kamu, min sya'airillah, di antara syiar agama Allah. Lakum fiha khair. Nah, kita uraian ciek-ciek. Ibu bapak nan pai haji jo umrah, unto kan banyak sinan. Ado ndak padang rumpuik laweh tampeknyo makan? Ndak ada kan? Baa kok unto tu gapuak juo? Ah, inilah kata Allah, min sya'airillah tadi. Allah memperlihatkan kebesarannya. Aia ludah unto tu, Pak, ya kan, bisa menghancurkan besi, bisa menghancurkan koral, bisa menghancurkan kerekel. Jadi basi bekas, basi paku nan bakarek tu ya, asa baranti unto tu nyo makan sajo mah, Pak. Tibo dalam muluiknyo, lansuang caia kanai ludahnyo. Ini ndak dapek rumpuik, nanyo ndak ada. Siko kan banyak rumpuik. Nyo bali dek Haji Nurli duo, Pak, unto tu maha. Ndak sampai satahun. Walaupun rumpuik murah siko. Udaro ndak sasuai doh. Mati. Di kabun binatang dibali urang unto tu, mati juo. Jadi kalau ado apak barencana bataranak unto, pindah se ka Makkah tingga. Pasewoan rumah siko. Ndak bisa dibao kamari unto tu, dak. Dia sesuai udara di sana. Nah, ciek. Sudah tu a lai kalabihan unto tu? Asa unto batino, ya kan? Bia inyo tu mandul, bia baranak ketek, bia manganduang, bia ndak baranak ketek, nan susunyo baraia taruih. Atau ko itu binatang dibao Nabi bajalan. Jadi Nabi mamarah se di jalan tu lai. Kalau jawi awak, baranak keteknyo, lah ampia baranak, baru susunyo baraia. Unto ndak. Kemudian sakali minum, tu lamonyo minum, tapi tahan aia tu ampek bulan dalam paruiknyo. Atu keistimewaan unto. Tarakhir, unto tu keistimewaannyo kito caliak, ndak bakabek-kabek sarupo jawi awak siko tu. Iya kan? Pak Sudirman nan tukang rakam kaji ko, kok ka didabiah dikabek lo mah. Iya kan? Kok ndak, manggaretang nyo mah, harus dikabek. Iya kan? Unto tu ndak, "Bismillah, Allahu Akbar," kecek tukang jagal tu. Ha. "Bismillah, Allahu Akbar." Ha. Iya kan? Pisaunyo memang sangat tajam. Ndak paralu dikabek. Atau istimewanya. Maka jangan kita takut onta menebarkan virus. Binatang istimewa diciptakan oleh Allah, mahal daripada kerbau harganya. Jadi awak mandabiah bisuak, bapak-bapak nan hadir sinan, sabalun jawi ko nyo dabiah dek malin, ya kan? Ah, babisiak ka talingo jawi tu, ka bisuak kan ibu-ibu diimbau tu. Nan siko jawi kan batujuah mah. Ah, babisiak ka talingo jawi tu lo. Ah, nan ka kami tanyoan, Ustaz. Lah bini yang nyo ka jawi tu. Kok pandai lah jawi tu ngecek, alun lai, Buk. Nah itu, jawi korban tu paling tinggi umurnyo 5 tahun. Alah didabiah urang. Iko lah 70 alunnyo kanai dabiah lai. Akan syukur awak jadi urang. Kan? Kalau kini patokannyo ya, awak kan banyak ba-HP Android. Bara mambali paket sabulan? Bara satahun? Cubo etong. Iya kan? Bakorban ndak sato, manarimo dagiang sajo. Ha, ko salah karajo. Iya kan? Itu. Bara mambali paket tiok bulan? Satahun bara? Nan tak mau baranti marokok, bara abih, bara bungkuih rokok sahari. Bakorban ndak sato. Kaum muslimin, para jamaah, korban itu qaraba yaqrabu qurban. Ambo walaupun ndak masuk ka utak ambo kutiko sekolah, Pak, di pesantren ambo tu dulu ado baraja ilmu ukur. Ndak masuk pelajaran tu di ambo tu doh. Asalah itu guru nan masuk ka maaja ilmu ukur tu, ambo lah samo jo urang mandanga kaji ko lah itu sajo. Ndak masuk pelajaran tu di ambo. Tapi ado nan takana di ambo. Antara kita dengan Allah sama dengan dua titik disambung oleh satu garis. Titik yang satu Allah, titik yang satu, kita. Kalau kita semakin mendekat kepada Allah, maka kita semakin terhindar dari maksiat. Jadi, urang bermaksiat, Pak, tu tandonyo jauah dari Allah. Orang dekat dengan Allah ndak mau bermaksiat. Karena dia dikontrol oleh Allah itu. Orang yang jauh dari Allah, nyo suruah nah setan mairiangan urang tu lai. Sasek nah lah paja tu salamo-lamonyo. Jadi, titik tadi kalau mendekat ke titik yang satu lagi, garis penghubungnya ini akan semakin lurus. Kalau titik tadi menjarak, mako garihnyo ka pencong-pencong, bakelok-kelok. Salah satu ibadah yang akan memperdekat hubungan kita dengan Allah adalah kurban. Kalau menurut ayat, bantuak wajib, Pak. Inna a'tainakal kautsar. Nah, iko ndak bisa kito dustokan ko doh, Pak. Sesungguhnya engkau, Muhammad, dan umatmu, Aku bari nikmat nan banyak, kecek Allah. Basatu urang ahli matematik ko, jo masin etongnyo. Basamo-samonyo maitung nikmat Allah, ndak ka bisa dihitung. La tuhsuha. Ndak bisa dihitung nikmat Allah. Allah mangatokan ka awak nan manarimo nikmat banyak tu, "Fasalli, salatlah untukku, wanhar, dan berkorbanlah." Kalau menurut ayat itu, seakan-akan korban itu wajib. Karena perintahnya dalam fi'il amar, "Wanhar, berkorbanlah." Ancamannya apa? "Inna syani'aka huwal abtar." Sia nan manantang Allah, dia akan terputus dengan Allah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau caro pambagiannyo, sagalo macamnyo, lah ambo danga, kapatang ko lah diuraian dari anak kito, Asyam Hafiz. Yang dia itu kuliah di Arab tu. Ya, nah. Ya, di Yaman. Ya kan? Ini ustaz muda, ganteng ya. Punyo lah bini tu. Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang tu. Ya kan? Nah, lah diuraikan. Kemudian ambo caliak di grup-grup awak, ya kan? Itu ado kiriman bagaimana pembagian daging korban, itulah ketua ulama. Kalau Pak baco tu. Iya kan? Dari Buya Gusrizal. Dari uraian-uraian itu, jan diubah jo di awak malaksanakan. Karena ya, Pak. Iya kan? Bagaimana kata ulama itu, lakukanlah seperti itu pembagian daging korban. Mudah-mudahan Allah menerima korban kita tahun ke tahun. Amin ya rabbal alamin. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.